Джамагъат, ма бу джашла, шукур, алхамдулиллях, ораза айда келиб, ма мында Учкуланда къабырлада уборка этдик, Аллахха шукур. Къарт-Джуртха келиб, бурундан къабырлада бир талай ишни къоратдыла ма бу джыйылыб келген джашла. Оразаны заманында къыйынды ишлеген, алай болса да оразада къыйын салгъанда сууаблыгъы теренди. Ма былайда бир сегиз кешенени ичинде ёсюб тургъан тереклери, тёгерегинде ёсюб, аланы чачыб баргъан затларын барын ариуларгъа кюрешдик. Сиз да разы болугъуз, биз да разыбыз былайгъа келмегенлеге. Бу джол келмедигиз эсе да, энди ораза ачылгъандан сора, Аллах айтса, Мухаммад хаджи да былай бёлюб къойгъан эди, ораза ачылгъандан сора барырбыз деб. Энди ол къауумгъа тилек сала турабыз. Керти миллет къобуб келиб, къалгъанын, ол кесилгенин тышына ариуласакъ, ушагъыулу болур. Андан сора кешенелеге экспертиза этдиртиб, кешенелени восстановленияларын этербиз, Аллах айтса. Амин. Энди бюгюнлюкде былайда буруу да бар, къалгъан къабырлада да, къалгъанда да. Къарт-Джуртда, Учкулан таба джанындан келиб кирген сагъатда, Къарт-Джуртха джетгинчи сол джанда, алайда бурундан къабырла, алайгъа буруу этилинмейин, чачылыб, былай адам къыйнанырча, аллай сыфатда бара туралла. Ол бизни тарихибизди. Бу къабырладан эсе терен ёмюрледен келиб тургъандыла. Алладан да ма алай бир къысха хапар. Солтан да бир айтсын да, биз манфаат ётебиз. Бар къарнашларынг къатына. Чымырталарын, къалгъанларын да кесиб, энди Аллах айтса, алайгъа да буруу да салыб, эсгертмесин да салгъан этерик. Терен ёмюрледен болгъан себебли, Аллах айтса, Залим Чотча къарнашларым. Алайда Къарт-Джурт элни джамагъатыны атындан барыгъызгъа да, аны сизге да, былайда джыйылгъанла барысына да джюрек разылыгъымы билдирирге излейме. Салыб келиб, бу ораза сыйлы айда, ораза ауузугъуз бла келиб, былайда бу джамагъат къабырлада, Къарачайны эм эски муслиман къабырларында, къуру Къарачайны болуб къалмай, а бу Западный Кавказ дейбиз да, Западный Кавказда биз билген бла эм эски муслиман къабырла болалла. Былайгъа келиб, аланы джыйыб, ариулатыб, бу бизни тарихибизди, бу бизни бетибизди.